तो संगवारी हो, ये कहाँ जाही भैया? ये ह? आरंग जाही। का है प्राइस वगैरह, थोड़ा अनुमानित बता दे, डिटेल ये नहीं करबे। हो हो हो, के फीट के बनी है? 15 फीट के बनी का संगवारी हो, आरंग जाही। लगभग 1.5 लाख बतावत भैया ह। अउ वो जगन्नाथ है ना, ऊपर के जगन्नाथ भगवान बनत हे अउ गणपति हे, मतलब बने के बाद अउ अच्छा लग। एला ही बनाए रहिस हे, एला ही अपन बनाए रहे? संगवारी हो, ये वाला मूर्ति देखव, रायपुर में कौन से जगह रहिस भैया? यह रामनगर में रहिस हे, ये मूर्ति ला भैया मन बनाए रहिस। हाथ से निकल ही आवा। हाँ, ठीक, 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 बिल्कुल। अरे वाह। बना तो वो वाले में। हाँ। ठीक, ये वाला बना संगवारी हो, पिछले साल बनाए रहिस। जय जोहार संगवारी हो, आप मन के स्वागत है हमर आज के नया व्लॉग में। तो अभी हमन अब बहुत दूर आए हन, हमर गांव से करीब 100-110 किलोमीटर। हमर गांव से हमन आए हन, 100-110 किलोमीटर आए हन। अउ काबर आए हन तेला आगे बताबो। हमन अभी आने वाला समय में माता नवदुर्गा के, मतलब नवरात्रि के समय, वही मूर्ति बुकिंग करे के, मतलब एम आए हन प्रोसेस में। तो नौ दुर्गा बुकिंग करना है हमन ला। तो अभी हमन राजिम के पास आए हन, नवागांव। राजिम के पास है नवागांव, काठिया नवा, कौन सा नवागांव बोलते भैया? कोयलारी नवागांव। ठीक, तो हमन हा थोड़ा ओकरे संबंध में आए हन, बात वगैरह करबो कहिके। तो अभी देख सकत हो गणेश भगवान के, मतलब मूर्ति तैयार होवत है, गणपति बनत है। अभी दुर्गा वगैरह में तो टाइम है, काबर कि अक्टूबर में है तो समय है। वो कहाँ जाते भैया, बड़े वाला कहाँ पर है? रायपुर, कांकेर। हाँ, ले ना, बाद में करवाबो। तो संगवारी हो, पास चल के देखथन, रायपुर जाही कहाथे, कांकेर जाही कहाथे। हाँ, इस टाइम हो 43। पेमेंट कमा भैया। ठीक। ओहो, तगड़ा हे जी। यही लेगबो। हद के बड़गा। अरे बाप रे। गणपति कब है? 14 सितंबर। 14 सितंबर, ठीक। और दुर्गा वगैरह कब चालू करथो बनाए के? स्टार्ट हो गए। स्टार्ट हो गए, ठीक। हाँ, जगन। तो संगवारी हो, ये कहाँ जाही भैया? ये ह? आरंग जाही। का है प्राइस वगैरह, थोड़ा अनुमानित बता दे, डिटेल ये नी करबे। 1.5 लाख के। हो हो हो, के फीट के बनी है? ये 15 फीट। 15 फीट के बनी का संगवारी हो, आरंग जाही। लगभग 1.5 लाख बतावत भैया ह। अउ वो जगन्नाथ है ना, ऊपर के जगन्नाथ भगवान बनत हे अउ गणपति हे, मतलब बने के बाद अउ अच्छा लगही। अभी तो स्टार्ट हो हे। आजू बाजू में भी हे। तो अभी संगवारी हो, ये वाला मूर्ति ये बनत हे सेम। तो आप मन ला जैसे कि जेन भी डिजाइन वगैरह में बनवाना है ना, तो आप मन फोटो वगैरह लाके दे सकता हो। ये सामने जगन्नाथ भगवान है, गणपति है, आजू बाजू में रिद्धि सिद्धि है, माता मन। ठीक, ठीक। अच्छा बनत भाई, अच्छा खासा हाइट है। तो अभी चर्चा वगैरह करथन हमर, फिर बाकी के बाद में थोड़ा से जानकारी लेबो। उम्र 28 साल है, मैं तो लगभग 20 साल से मूर्ति के काम कर रहा हूँ। बचपन से? बचपन से भी। तो मोर पिताजी ला लगभग 35 साल हो गए काम करे के। अब वो हा बहुत कम कर रहे हैं। हाँ, हाँ। अब भाई मन संभाला था ना, वो मोर भाई है, जो लड़का गे रहिस। हाँ, हाँ। तो भाई है ना। हाँ। 8-10 घर बनाते मतलब, 12-13। बड़ी मूर्ति। अच्छा, छोटे में तो बढ़िया, कम से कम, अच्छा, अच्छा। हमारे यहाँ कुम्हार परिवार 45 जन है नवागांव में। हाँ। तो 45 जन में लगभग 20 परिवार पूरा प्रॉपर मूर्ति के ही काम करते हैं। हमारे कहाँ 12 महीने चलते हैं और ये दौर है चक्रधारी करके। आप मन के नाम का है भैया? मोर नाम संजय चक्रधारी है। अच्छा। मैं कृष्णा मूर्ति कला। अच्छा, ठीक ठीक। तो संगवारी हो, हमन इंस्टाग्राम देख के आए हन भैया के, अउ ये में आप मन ला डालबो कौन से मूर्ति ल देख के आए हन, अउ का होते तेनो ल बताबो आगे चल के, ना जी? हाँ। वो वाले मूर्ति। ये तो वाला वीडियो डाला, हाथ से निकल ही गया। हाँ, ठीक, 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 बिल्कुल। अरे वाह। बना तो वो वाले मिलती। हाँ। ठीक, ये वाला बना संगवारी हो, पिछले साल बनाए रहिस हे। बहुत फेमस है भैया मन ह। नहीं, मतलब समय विशेष नहीं है, नहीं। ओला का, बरसात? प्रॉपर ये बनाथे कंप्लीट। हाँ, लगभग इस साल 50 मूर्ति बना। 50 ही बनाते रहे, लेकिन इस साल, हाँ, बड़े मूर्ति भी, छोटे मूर्ति नहीं बना। हाँ, बड़े मूर्ति बना। 5 फीट से लेकर लगभग 15-17 फीट तक के। एला यही बना रहिस हे? एला यही अपन बना रहे? संगवारी हो, ये वाला मूर्ति देखव, रायपुर में कौन से जगह रहिस भैया? यहाँ रामनगर में रहिस हे। ये मूर्ति ला भैया मन बनाए रहिस, बहुत वायरल रहिस हे, एक नंबर। तो संगवारी हो, जेन काम बर आए रहेन हमन, ओ काम हमर मन के सफल होगे। उम्मीद से आए रहेन, वो बिल्कुल सफल हो गए। जेन भी है, बातचीत वगैरह हो गए, ला विस्तार से आप मन ला बाद में बताबो। एडवांस वगैरह देवत हन भैया ला। हाँ, अउ उम्मीद करथन अच्छा से मूर्ति बनावे, जैसे बनाए हे। हाँ, एडवांस वगैरह दे हन, अउ तय हो गए हे। अउ कुछ खास बात बताबे भैया, कुछ का है? अब आबो तब तो आबोच, मगर दुरिहा बहुत हो जाथे ना, आ नहीं सकन बीच में। तैयार वगैरह होथे त अच्छा दिखथे ना। हाँ, हाँ। ठीक, ठीक। मतलब जैसे कि गणपति आप मन कब से, मतलब, चालू करे हो बनाए के? मतलब अभी जैसे के महीना पहली तैयारी करे लगथे? तो तैयारी जनवरी से ही चालू हो गई। जनवरी से? हाँ। और माता रानी के? माता रानी भी जनवरी से। ऐसे का? वाला तो साथ में बना था। हाँ, हाँ, हाँ। तब का टाइम लगथे ना? हाँ, टाइम लगथे। ठीक, ठीक। और कहा बीच बीच में सब शिवरात्रि है, हनुमान जन्मोत्सव है, हाँ, हाँ, हाँ। रामनवमी है, सब काम भी करथन ना। हाँ, हाँ, हाँ। ठीक, ठीक। तो आप मन ऑर्डर कब तक लास्ट डेट रहिथे भैया, आप मन के, जैसे कि? अभी तो गणेश जी के ऑर्डर तो लगभग क्लोज हो चुके हैं भैया। हाँ, हाँ। और माता रानी के तो चलत है, स्टार्ट है। हाँ, हाँ, हाँ। जैसे कि कोई ला ऑर्डर करना है तो का है ओकर अंतिम डेट? अंतिम डेट लगभग ये महीना तो लास्ट है, ये महीना लास्ट है ना? हाँ, अप्रैल है। काहे कि हम भी मन थोड़ा से घबरावत रहेन, जाबो तो हो पाही ते नहीं, ऐसे टाइप के। हाँ। अच्छा, अच्छा। ये है 52 शक्तिपीठ है, हाँ। अच्छा। ये रायपुर गुढ़ियारी के लिए बनाथे। अच्छा। हाँ। संगवारी हो, रायपुर, का कहिथे जी? गुढ़ियारी। गुढ़ियारी जाही 52 शक्तिपीठ, ठीक। रायपुर ज़्यादा जात होही ना भैया? 90% रायपुर। 90% रायपुर जात हे। 10% अदर कस्टमर है अपन, धमतरी, कांकेर, हाँ, हाँ, हाँ। जांजगीर चांपा है। हाँ, हाँ, हाँ। ठीक, ठीक। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। तो संगवारी हो, वहाँ से निकल के ना हमन आ गए हन चंपारण। तो अभी मंदिर जाना है हमन ला। शायद ये का हरे, स्कूल है, का है, समझ नहीं आत। पहली बार आए महू हँ। एक नंबर जगह है भाई, मगर अच्छा जगह है। श्री वल्लभ निधि, अच्छा, ट्रस्ट वगैरह हरे गा, ये गुजराती में लिखाए, श्री वल्लभ निधि ट्रस्ट आश्रम। ठीक, ठीक। तो चलथन आगे, मेन मंदिर का हे। तो कमेंट करके बताहू, आप मन चंपारण आए हव कि नइ? मैं तो पहिली बार आए हंव। हमन गाड़ी ल ना वही पास खड़ा कर दे हन गाड़ी ल, अभी पैदल जात हन, अउ गाड़ी मन एदे आवत जावत, सब देखइया घुमइया मन। तो चलथन आगे। अरे बाप रे, बेंदरा, सावधान रहे लगही, झटक लेथे ना, डर लगथे। बेंदरा हे एमे, वही दे, दांत निकालत। चलो, चलो ना, आगे चलो ना गा। एती संगवारी हो, एती मंदिर, मेन मंदिर हे का तो बंद हे, महाप्रभु के मंदिर हे किथे। तो एती चलथन, महादेव के मंदिर हे किथे। 5 बजे खुली का दादा, 5 बजे तक कहाँ रुकबो? सेवा करबे त मेवा पाबे किथे, इसने रेंगे लगथे संगवारी हो, दर्शन करे जाबे त। अभी भी निर्माण कार्य चालू हे। तो अभी संगवारी हो, दर्शन करथन, वो आप मन ला दर्शन कराथन जल्दी से। अरे बाप रे, फोटो खींचना तो मना है। देखा भैया, काय का? संगवारी हो, बहुत दिन बाद एला, आप मन का किथो, लूरी किथे ना गा। पहली हमर डहना, पहली आवत रहिसे लूरी, तो बहुत दिन बाद खाएन एला। हाव, एक नंबर है। तो अभी थोड़ा से दे घूमत हन, सब चश्मा वगैरह। हाव, पूछ लेन सामने वाला ला। सुन ना, पहन के देखा तो लेहू जी, लेहू ना। चलो ठीक। फेंक्यो जी। अरे बाप रे, संगवारी हो, बेंदरा कुदा दे रही तो चकली नहीं ते फल्ली दाना के वो पापड़ी धरिस ना, ओखर पर दौड़ गे मन ह। ये बिल्डिंग ला देखो, जान डरू कौन सा जगह है, और एती बल्ला भी घुमाऊँ तो आप मन जान डरू कौन सा जगह है, और ये होटल के नाम भी आप मन ला बता देथंव। पचपेड़ी नाका में ये होटल। घुमई के हमर मन के सिलसिला चालू है। अरे बाप रे, हट तो भाई। ओ हो हो हो, दिखत ते नहीं आप मन ला। अउ ए भैया, ये का मछली है? खाना त नहीं है, काबर कि हमन हा गोहगोल खावत नहीं जी। बिल्कुल छत्तीसगढ़ी में बोले जाए, गोहगोल खावत हन। और कोशिश ये रही कि कौन का खावत दिखाए के। वाह। ए सुन, ए भैया, अगा सियान होके, ये पान रोटी काला किथे? ये लिखाए।